Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni lata da ai asak hkrung ai mungga ga baw hpe kamsham nna baptisma hkam la ai, ngu ai ga baw lata da ai re. Anhte Madu Yesu hpe hkye la Madu, asak Madu Karai Kasang a kasha rai sai, ngu nna chye na hkawn hkrang let, hkap la kamsham ai ni yawng hte Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju lu la sai. Dai majaw, myit malai hkalup hkam ai magam bungli hpe anhte galaw lu saga ai re. Dai ni gaw, anhte ndai nawku hpawng kaw e poi daw mung sha na re, Madu Yesu Hkristu a shana shat hta poi daw lamang hpe anhte jawm sha na rai yang, hpa majaw anhte poi daw sha ni gaw hkalup hkam la ni rai ra, rai chyawm, hpa majaw hkalup hkam la ngu lam hpe, moi mung anhte hkalup gai n hkam shi yang, ayan anhte i ndai lam, Chyum laika mung hkaja na hkam ai ni rai saga ai. Rai timung, ya aten na na re shaloi ndai gaw, Madu Yesu matsun ai hkung nga yang tut nawng i, nanhte ndai muk hte ndai gawm hpe lu yang, ngai wudang tsa hta si hkam ai, nanhte a matu mara si hkam lam hpe, dum nga na matu sakse hkam ai lam re ngu na tsun ai. Dai majaw gaw, tut nawng e i, ndai hpe dum ra hku re, anhte shinggyim masha re majaw malap chye ai, Karai Kasang gaw n malap ai. Anhte malap timung Karai Kasang n malap ai. Dai majaw, n malap chye Karai Kasang gaw anhte hpe mung mai kaja lam hta n malap na ra sharawng ai, ngu na anhte chye na la ra hku re. Dai majaw, dai ni ndai ga baw hpe anhte la nna, baptisma hkam ai ngu gaw hkalup hkam ai hpe tsun ai re. Ya ndai lam hpe e yu yang, dai ni anhte lata da ai Chyum laika gaw, myit anhte jawm hti sai, kadai tsun ai ga mungga re ta nga shaloi, Madu Yesu a sape ni tsun ai n re. Madu Yesu Hkristu shi nan i, shi a sape ni hpe e numhtet tawn da ai ga re. Dai majaw, shi a numhtet ga re majaw, dai ni anhte kamsham ni yawng hte hpe ma, ndai shi a numhtet ga hte anhte hpe shadum taw nga ai, ngu na yin la ra ai. Dai majaw, ya Sarama Jitawng hku rai na mung, myen ga hku i, atsawm sha rai na bada pyan ya nga majaw, chyeju dum ai. Shi pyan jang yawng chye na na re, Sarama Jitawng bada pyan pe de ya gu, na le chya la? Asin pye de no? Asin pye de lu let htaung pya ba. Asin pye de da, yaw, dai majaw hpunau ni lawm ai. Dai majaw, anhte TKBC gaw bada pyan gaw, Sarama Jitawng hta jan na gaw kaga n nga sai. N pyan chying mung gaw nga na le, e, ya rai timung, ya pyan taw nga ni kaw na hpe tsun ai re, chyeju ba sai. Rai nga jang gaw, ya anhte ndai asak hkrung ai mungga, Yesu nan shi nan tsun ai ga hpe anhte jawm yu ga. Marku daw kaba 16 kaji 15 kaw na 16 gaw ndai ngu tsun ai. Bai shi shanhte hpe, shanhte ngu gaw shi sape ni hpe tsun ai. Nanhte mungkan ting chyam hkra hkawm sa wa nna, shinggyim masha amyu baw shagu hpe, dai kabu gara shiga hpe hkaw dan mu. Kamsham nna baptisma hkam la ai wa gaw, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. N kam n sham ai wa chyawm gaw, dawdan ai hkrum na ra ai. N kam n sham ai wa gaw, baptisma mung n hkam la ra nga. Dai majaw gaw, n kam n sham ai wa gaw, dawdan ai hkrum na re da. Dai majaw, anhte gaw dawdan ai hkrum ai kaw gaw anhte n lawm sai. Kamsham ai kaw anhte lawm sai. Baptisma ngu ai hkalup mung hkam la sai. Dai majaw, baptisma hkam la ai ni gaw, kamsham nna baptisma hkam la ai ni gaw, hkye hkrang la ai kaw du na re i, hkye hkrang la ai hkrum na re ngu ai majaw gaw, ndai baptisma hkam la ai gaw mana maka ahkyak ai re ngu nna chye na ra ai. Rai majaw gaw, ya anhte nkau mi gaw ndai gara hku rai ta nga yang, baptisma hkam ai hpe, galang lang lami shut chye, idea lami shut ai hku rai na mu chye, rai timung, ndai kaw Madu Yesu Hkristu gaw hkrak sha nambat langai gaw kamsham ai re, shawng kamsham ra, kamsham jang, hpa majaw kamsham ta nga yang, myit malai lu ai wa gaw, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe kamsham ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai, de marang hta e hkalup hkam la ai, ndai hku re, dai majaw gaw, kamsham nna hkalup hkam ai hpe baptism hkam ai ngu tsun ai re ngu, Ya Chyum laika hku yu dat ai shaloi, anhte hpa baw mu lu ta nga yang, baptism ngu ai hpe e hkalup ngu na i lachyum anhte la ai. Hkalup nawku hpung re majaw hkalup hkam ai ngu, hka kaw lup tsing ai ngu. Shi original meaning i, baptism gaw gara kaw na sa ta, Greek word ta, Greek ga i, baptizo ngu ai kaw na sa wa. Baptizo ngu ai a lachyum gaw, hka kata kaw e myen hku nga sung sung hni au myuk ching a i, dai kata de nan lup tsing kau a hku. Dai majaw, n madi ai mat ai gaw, shara mi mung, hkumhkrang ting shara mi mung n nga hkra i, dai hku lup tsing ai re. Dai hpe e i, baptism nga kaw na anhte gaw hkalup ngu na i, bada pyan la re. Dai majaw, hka shin ai ngu hku anhte n la ai. Hpa majaw, hka shin ai gaw shawa galaw le i, ya hpa wa hka jaw shin ai le. Dai hte sha mung n re shi, original meaning nan, hka kata kaw lup tsing kau ai, hka kata kaw e lama ma i nlung tawng rai jahkrat bang dat rawng pung nga hte htaw kata kaw nan wa lup ai i, yawng hka hkra dai hku, dai hpe tsun ai. Shaloi shi a original meaning gaw, baptizo kaw na baptism ngu ai byin wa re majaw gaw, ndai lachyum hpe htai yang, nambat langai gaw gara hku rai na ta nga ai, htai ai lam ni kaw e n bung ai lam law law byin ai. Ndai interdenominational churches ngu i mungkan kaw e nawku hpung ni n bung ai law law nga ai kaw e, nkau mi gaw hka i lapri ai hte, e, dai hpe e baptism ngu na shadu chye ai. Rai nna, nkau mi gaw ndai i hka jaw hpe mung shadu chye ai. Rai timung, original ni shanhte nawku hpung langai hte langai n bung ai majaw, dai hpe e mara shagun hkat ai baw n re, shada da mutual respect ngu ai i, hkungga hkat ra lam nga ai re, yawng gaw hkungga hkat ai re. Rai timung, anhte TKBC nawku hpung gaw hkalup hpung re majaw i, hkalup a makam masham hku rai nna anhte sa taw re. Rai jang gaw, ya ndai mungkan kaw e yu dat ai shaloi, hkalup hkam ai ngu ai hpe baptism hku, baptism gaw hkalup hkam ai re nga chye na she, ndai Orthodox, nawku hpung ni gaw, Orthodox ngu gaw, Eastern Orthodox nga ai, Western Orthodox nga ai. Dai zawn Orthodox group ni gaw, ga shadawn Russia zawn re ni, Ukraine zawn re maga de i, dai zawn re ni gaw, infant baptism ngu na galaw ma ai. Ma nga shangai wa hte, kanu a hkritung kaw na pru wa hte rai na, kalang ta i, ma nga hpe she gara kau da, hka kaw mana maka lagyi ai n e i, ya ndai hkyen hka ngu ga le i, dai zawn re kaw she lup tsing rai na galaw, kalang sha pyi n lup, gade lang ta, masum lang ting ting lup tsing rai na galaw ai infant baptism galaw ma ai. Rai timung, anhte hkalup hpung ni, KBC hkalup hpung ni gaw infant baptism hpe n hkap la ai. Hpa majaw re ta nga na, hkalup hkam ai ngu lachyum gaw, ma nga gaw, ndai, anhte hkap la ai gaw believer baptism ngu tsun ai, kamsham ai ni chyu sha i hkalup hkam ai. Dai majaw, ma nga gaw yubak ngu hpe shi n chye na shi ai. Dai majaw gaw, yubak kaw na myit malai ra ngu ai le, repentance ngu ai lam hpe mung n chye na ai. Re majaw gaw, ma nga hpe hkam ai hpe anhte hkalup hkam ai ngu hku sawn la gaw, n lawm ai hku nga. Dai majaw gaw, anhte a makam masham kaw gaw believer baptism ngu re. Dai majaw gaw, yawm dik gaw asak 12 ning a lahta ram sha n re yang gaw, yubak a lam hpe mung n chye na, n e i, myit malai gara hku lu ra hpe mung n chye na, re re majaw gaw, yawm dik 12 ning a lahta i chye na hkawn hkrang sai, mungga hkrang mat sai nga jang, anhte hkalup jaw ai, baptism jaw ai re ngu, dai hpe anhte mu lu ai. Nkau mi gaw mi tsun ai, nkau mi na nawku hpung ni gaw lapri ai hte sawn la i, rai timung, ndai gaw htaw, Chyum laika labau hku ga shaka dingsa hku rai nna e, ndai, shanhte hkalup i ngu ai lai hpe e, interpret galaw ai lai kaga nga na re, dai hku rai na re, kam ai. Rai yang, dai ni anhte gaw hkalup ngu ai kaw gaw gara kaw na sha sa ta nga shaloi, ga shaka dingsa kaw hkalup hkam ai lam n tsun ai. Rai timung, hkalup hkam ai a lachyum hpe e maka kumla shapraw ai lam nga ai. Rai yang, ga shaka ningnan a sharin achyin ai lam, hkalup hkam ai gaw, Madu Yesu Hkristu hkalup hkam ai lam nga ai, Yawdan hka kaw e hkalup sara Yawhan e hkalup jaw ai, dai zawn re ai kaw na, practice galaw wa, dai ni nga ai hpe anhte chye lu ai. Rai jang, ndai hpe e yu ai shaloi gaw, anhte chyum mungga kaw na hpe e anhte la yang, hkalup a lachyum gaw baptism re majaw gaw, baptism gaw baptizo kaw na i sa wa ga si re majaw, lachyum gaw Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam, nga yawng dinghta mahkra yubak hpe shi gun nna, shi i, anhte a yubak mara gun nna shi si hkam kau ya ai, ngu hpe sakse madun ai. Ya tsun ga nga yang gaw, anhte chye na na hku gaw, ga shaga yang ndai hku rai na tsun taw nga yang nau n chye na jang, pya zat galaw dan ai le. Chye na n rai, dai pya zat galaw dan ai hte bung ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi dinghta mungkan ga kaw du sa shaloi shi tsun ai gaw, nambat langai, ngai gaw sumsing lamu na Kawa Karai Kasang kaw na yu hkrat wa ai Karai Kasang a kasha re ngu na shi tsun dan ai. Rai timung, masha law law n chye na ai, Karai Kasang a kasha re nga, dai Yawsep a kasha she rai nga le, Mari kasha rai nga, gara hku rai nna Karai Kasang kasha tai wa mau n re i? Rai timung, shi tsun majaw gaw, ngai Karai Kasang a kasha re, ngu hpe tsun nga. Lahkawng gaw, ngai gaw, yubak lu shinggyim masha mahkra hpe hkye hkrang la na matu du yu wa ai, hkye la madu re lu yaw, ngu na shi tsun dan ai. Shi, dai hpe mung masha law law n chye na ai. N chye na timung, jaw hpe tsun taw nga, tengman hpe tsun taw nga. Nambat masum gaw, hkye la lam gara hku galaw na ta nga shaloi, wudang ntsa hta nga yawng dinghta mahkra a malai hkungga tai na, si hkam na, si ai ngu gaw atu si ai n re, si masu ai n re le i, kaja nan si sai, ngu ai. Yesu si hkam majaw, anhte yubak lu shinggyim masha mahkra yubak kaw na lawt lu ai. Dai kaw na shi hpe lup makoi kau ai. Shaloi, lup makoi kau ai shaloi mung, ya ndai yu shim dem ai zawn na atu i makoi kau n re, kaja nan si hkam na i lup makoi kau sai. Ga kata de nan lup makoi kau ai. Dai dai nan ya, dai gaw ga kata de lup makoi kau ngu gaw, hka kaw nan e lup tsing dat ai ngu lachyum rai nga ai, n rai i? Rai na she, dai kaw na she, Kawa Karai Kasang gaw, chyoi pra wenyi hte i, Yesu Hkristu hpe si du hpe dang kau na hpa baw e, bai hkrung rawt wa shangun ai shaloi, hka kaw na she byawn hprang rai na i, bai pru wa ai ngu ai maka kumla ndai hpe pya zat hku madun ai ga re. Rai jang, ndai lam hpe gaw kaja nan anhte chye na hkawn hkrang na matu gaw, hkalup hkam ai ngu ai lachyum, baptism hkam la ngu ai lachyum hpe chye na ngu gaw, Yesu Hkristu hta e ngai gara hku re ngu i, si hkam lawm sai, i, Yesu si shaloi nye yubak mung lawm sai majaw, ngai mung si lawm sai. Dan na Yesu Hkristu lup makoi kau shaloi, ngai mung lup makoi kau hkrum sai. Si du hpe dang kau ra, ngai mung i, Yesu Hkristu hte rau sha bai hkrung lu sai, ngu ai maka kumla shapraw ai lam re. Dai majaw, ndai lam hpe e, htawng madun dan ai hku rai na gaw, nambat langai hpa majaw anhte hkalup hkam ra ta nga yang, Madu Yesu Hkristu shi nan matsun ai ga hpe, i, shi a matsun ga hpe madat mara lam re. Dai gaw hpa baw ta, obedience of Christ commandment re. Hpa majaw rai ta nga yang, Yesu nan gaw tsun ai, kamsham nna hkalup hkam la ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na re ngu na Yesu shi nan tsun ai. Hkye hkrang la hkrum ngut ai hte nanhte hpa baw galaw na rai? Naw matut galaw ra gaw, nanhte gaw mungkan ga de i pru sa wa mu, rai na amyu gara hku ta, amyu shagu hpe le i, mungkan ga chyam hkra hkawm sa nna, shinggyim masha amyu baw shagu hpe ta, shinggyim masha amyu baw shagu hpe ngu ai. Jinghpaw ni hpe sha n tsun ai, n rai i? Myen masha ni hpe sha n tsun ai, Japan masha hpe sha n tsun ai, mungkan ting na amyu shagu hpe Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe tsun dan mu da. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu numhtet ai ga re, hpa majaw re ta nga yang, loi dik ai hku rai nna tsun na matu gaw, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju chye na hkawn hkrang sai majaw, Madu Yesu hpe chyeju kaba sai law, ngu na tsun jang wa, shi matsun ai ga hpe anhte madat mai na i? Madat sai, dai lam re. Dai gaw langai, mi tsun ai, Marku daw kaba 16 kaji 15 kaw na 16 kaw rawng ai hpe tsun ai. Ya langai mi gaw gara hku rai na ta nga shaloi, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai lam re langai mi, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai, lagaw hkang hkan ai, 1 Petru daw kaba 2 kaji 21 kaw e gara hku tsun ai ta nga yang, dai lam gaw nanhte hpe shaga da ai lam rai nga ai. Hkristu mung nanhte a matu mara nni nkri hkrum wu ai hte nanhte shi a hkang hta hkan nang, shi a hkang hta hkan nang lu mu ga, ga gaw a hkang ngu sa gaw re ma, shi a hkang hta, i, hkang hta nanhte mung, nanhte a matu ningli tawn da nu ai. Madu Yesu Hkristu shi nan, gara kaw ta, Yawdan hka kaw e, Hkalup sara Yawhan nga taw nga shara de shi nan sa wa nna hpa baw galaw ta nga yang, shi hkalup hkam la nu ai. Dai majaw ndai lam hpe e yu ai shaloi gaw, shi hkalup hkam la ai shaloi mung, hpa baw rai ta nga yang, hkalup sara Yawhan gaw, kai ngai hpe, Yesu gaw hkalup jaw ya na matu tsun ai shaloi, hkalup hkam ya na tsun sai, i, ngai n mai n mai. Ngai gaw Yesu a, Yesu gaw Karai Kasang kasha re, dai majaw shi a kyepdin hpe i, kyepdin sumri gyit ya na ahkang pyi ngai n du wa she re, ngai n mai n mai ngu tsun ai da. Dai shaloi Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw tsun ai, hpa baw lam tsun ai da. Dingman ai lam shagu hpe hkan shadik na matu re ai, nga majaw gaw, ya mi tsun ai, dingman ai lam hpe shadik na matu re hpe anhte ndai hku chye na la ra. Rai jang gaw, Yesu Hkristu shi nan dai kaw e, dai hku nga jang gaw, mai sa nga na shi hkalup hkam ai, hkam ngut ai hte, Karai Kasang a kasha ngu ai Yesu gaw Karai Kasang a kasha re lam hpe dai kaw sakse madun sai, gara hku madun ai ta nga, Yesu ngu ai Karai Kasang kasha mahtang gaw hka kata de lup mat ai, dai kaw na hka kaw na byawn hprang rai na bai pru wa gaw kasha n rai i? Rai nna, dai shaloi she sumsing lamu chyinghka hpaw nna she nsen kaba ngoi pru wa da, gara hku ngoi rai. Ndai gaw ngai tsawra dik htum ai nye a kasha re, ngu na tsun pru wa gaw, sumsing kawa Karai Kasang nan i, Yesu gaw nye a kasha shingtai nan re ngu hpe tsun sai. Chyoi pra Wenyi hte shangai ai Karai Kasang a kasha re, Mari, shi hkawnsek Mari a hkritung kaw shangai wa ai rai timung, Karai Kasang a kasha majing re ngu hpe ndai kaw matsun ai. Dan na Chyoi pra Wenyi gaw, hpa baw, u hkru du zawn rai na i, yu hkrat nna, hka kaw na pru wa ai kadai ta, Yesu a ntsa kaw e wa dung ai n rai i? Ndai kaw e kawa gaw ga shaga ai, kasha gaw hka kaw na pru wa ai, n rai i? Dan na, Chyoi pra Wenyi gaw hkru du zawn rai na wa dung ai, ndai kaw hpa baw madun ai rai, kawa, kasha, Chyoi pra Wenyi masum rai tim, langai Karai Kasang re ngu ai lam hpe sakse madun ai re. Rai nna, langai mi bai yu ga, 1 Korinhtu daw ba 10 kaji 2 kaw na 4 kaw yu yang, yawng gaw dai sumwi hte nawng, nawng hta e Mawshe kaw baptisma hkam ma ai hte, yawng gaw Wenyi sha hpa rara sha nna, yawng gaw Wenyi lu hpa rara lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte kaw hkan nang nga ai Wenyi lunghkrung hta na shanhte lu ma ai rai nna, dai lunghkrung gaw Hkristu rai nga ai. Dai lam hte hpe nanhte n chye na ai nga na hpe ngai n ra nngai. Kadai tsun ai rai? Kasa Pawlu kaw e Chyoi pra Wenyi du nna, Korinhtu Hpung masha ni hpe ndai shadut dat ai re. Lachyum gaw Israela masha ni htaw Egutu mung kaw na Hkanan mungdan de woi sa wa ai hkrun lam kaw e, gara hku rai ta nga, shani rai jang gaw, sumwi shadaw i a npu kaw e lam hkawm lu ai. Dan na shana rai jang, wan shadaw a npu kaw i hkawm sa lu ai. Dan na nawng hkyeng wa pat tawn da gaw she, Mawshe gaw gara hku di ta? Dai hpe shi a hpa baw rai, daw hkrawng hte rai nna n rai i, shadawn ladawn dat ai hte rai nna, nawng hkyeng gaw lahkawng brang rai mat nna n rai i, nawng hkyeng hka gaw ntsa de du mat wa n rai i, dai hkarang le hkarang hku rai nna e, hkawm sa ai lam gaw kadai hpe tsun ai ta nga, dai hku na hkawm lai wa sai, rai nna e, kawsi ai shaloi hpa baw sha rai, mana muk Karai Kasang ntsa kaw na jahkrat ya, mana muk sha saga ai, n rai i, rai nna she, hka mung i, hka hpang gara ai shaloi, lunghkrung kaw na hpa baw rai ta, lungraw kaw na e, hka jaw nna e, asak lu hkrung ai n rai i, ndai lam gaw lunghkrung ngu gaw kadai rai taw nga rai, Madu Yesu Hkristu nan re, dai majaw nanhte anhte gaw hpa baw rai sa ta? Chyi woi chyi wa prat kaw na, Egutu mung kaw na Hkanan mungdan de woi wa ai hkrun lam kaw nan nanhte gaw, dai hkalup ngu baptisma hkam la dai rai ma ai yaw, ngu nna kasa Pawlu gaw ndai sang lang ai. Rai timung, kaja nan gaw, kaja nan dai hpe hkrang shapraw gaw, Madu Yesu Hkristu du yu wa ai, gara kaw ta? Ndai Yawdan hka kaw hkalup hkam dan ai i, ndai kaw nna anhte hpang ai re. Dai majaw gaw, following Christ example ngu na Madu Yesu Hkristu a sample i, shi nan galaw dan ai hpe e, anhte hkan ai lam re ngu dai hku chye na la ra ai. Kai ya, matut na pai yu na gaw, Mahte daw kaba 3 kaji 15 kaw ndai hku tsun ai. Shaloi Yesu gaw, ya dai shabyin ya e, dingman ai lam shagu hpe shadik lu mu ga, an a matu sut nga mali ai, ngu nna shi hpe htan wu ai shaloi shi hpe dai lam shabyin wu ai. Sumru gaw myit tsun ngut sai, Yesu Hkristu gaw hkalup hkam ya nga na e, Yawhan hkalup sara hpe tsun ai shaloi, ngai n ging dan ai wa re, ngai n mai, ngu nna tsun ai shaloi, hpa majaw tsun ai rai? Dingman ai lam shagu hpe shadik mu ga da i, lu mu ga. Dingman ai lam hpe shadik shatup na matu, ndai lam galaw ra. Lachyum gaw Yesu Hkristu gaw, ndai lam hpe n galaw dan jang gaw, wudang tsa hta n si ra na ra nga. Ai, wudang tsa hta si gaw, kai, n loi na re, dai majaw ngai ndai yen kau na re ngu, dai hku n yen na matu i, kaja nan si hkam ra na re ngu hpe tatut nan hkrang shapraw dan ai, rai na, kaja nan mung si hkam dan ai i, dai majaw ndai gaw dingman ai, tengman ai lam hpe hkan shadik shatup na matu, ndai galaw ra an lahkawng ndai hpe shadik ra ngu na tsun jang, hkalup sara Yawhan ma yes ngu na i, dai hkalup hkam ai lam hpe, ndai lam byin ai hpe mu lu hku re. Dai hpe gaw gara ngu tsun ai ta? Fulfilling all righteousness da, fulfilling all righteousness. Madu Yesu Hkristu gaw dinghpring ai wa re ai majaw i, shi nan dai dinghpring ai kaw e hkrang shapraw re, dai hpe anhte chyum ra hku re. Rai jang gaw, Kolose 3, kaji 3 kaw pai yu shaloi, kaning rai nme law, nanhte si mat ai ni rai nga myit dai rai nna, nanhte a asak gaw Hkristu hte rau Karai Kasang hta kyem da nga ai. Lachyum gaw ndai kaw hpa baw tsun a ta nga shaloi, anhte gaw, ndai kaw lachyum English hku tsun yang gaw, separation by death from sin da. Separation by death from sin. Lachyum gaw, anhte gaw yubak lu ai ni re, kadai marang e lu rai, Adam a marang e shinggyim masha yawng yubak lu sai, si hkrung si htan mung du nang wa sai nga jang gaw, yubak lu ai ni rai saga ai ngu anhte yin la ra ai. Rai jang gaw, dai kaw na gara hku lawt na ta? Yubak a shabrai gaw hpa baw rai? Si mat ai lam re nga jang gaw, yubak kaw na lawt mayu ai wa kadai mung yawng si ra ai. Karai Kasang a myen hku nga pyit dan nga tsun ai i, penalty gaw hpa baw rai ta nga shaloi, ngwi dan, ne i, chying dan, dan a hpa baw da, htawng dan, dat dat dajun, dan a hpa baw da, tei dan nga da gu nga ne i, dai mi tsun ai ngwi dan htawng dan hpa n nga ai Karai Kasang kaw hpa baw sha nga ai rai? Tei dan sha nga ai. Final authority ngai sha re, tei dan sha re. Rai jang, si ai ngu sha re, dai majaw, nang ngai gaw kam timung n kam timung, yubak lu ai re majaw, shinggyim masha yawng gaw i si ra, si ra sai. Rai timung, shinggyim masha si jang gaw, tara naw jeyang hkrum na da, ngarai mung lam rai na, tara jeyang hkrum ai shaloi hpa baw da, si na re majaw, dai sha n-ga, bai hkrung rawt wa kaw na e, htawng dan kaw na pyi, tsun ga si ai kaw na pyi gaw, hpa baw rai da, ngarai mung lam re, myit mada shara n nga mat ai re majaw, Karai Kasang gaw, anhte yawng hte gaw yubak kaw na lawt ra ai, hkrung ai, hkrung mayu re majaw gaw, yubak kaw na lawt na matu, nang si yang, tara jeyang hkrum na, ngarai mung lam rai na, dai majaw, kamsham ai ndai yubak lu shinggyim masha shada, htawng hkrat ngut chyalu ni hkrai re majaw gaw, e, nang hpe ngai grai tsawra majaw, kai, nye sumtsaw nang re, dai majaw, kai, nang gaw, lawt u, na malai ngai hkam ya na ngu ai, shi sumtsaw wa mai galaw i? N mai galaw sai, yawng gaw yubak maren ja re, htawng rawng taw ai shada da, tsawra hkat ai nga na re, rai timung, kadai hpe n lu shalawt ai. Dai re majaw, Karai Kasang gaw chyoi pra san seng dik ai, Karai Kasang gaw, chyoi pra ai wenyi gaw, wenyi Karai Kasang re da. Dai majaw, wenyi Karai Kasang gaw hpa baw galaw ra ta nga, yubak, wenyi Karai Kasang kaw gaw asai n rawng ai. Hpa majaw nga, yubak lu shinggyim masha ni hpe hkye la na matu gaw, asai hkaw ra da. Hpa majaw asai hkaw ra ta nga yang, shinggyim masha hpe asak jahkrung ai gaw hpa baw rai ta nga yang she, asak jahkrung ai wenyi gaw asai kaw sha shanu ai. Dai majaw asai kaw shanu taw nga, asak jahkrung ai wenyi i, wenyi n lu shanu mat hkra, dai asai hkaw kau ra hku nga. Dai asai hkaw ai hpe she, Karai Kasang a ningmu kaw gaw masha gaw si sai ngu mu ai. Dai majaw gaw, shinggyim masha hpe hkye la na matu gaw, asak, si ai ngu gaw, hpa baw hte seng ai ta nga, asak hte seng ai. Dai majaw, dai asak gara kaw rawng ta, asai kaw rawng ai. Dai majaw, asai hkaw kau jang she, masha gaw si ai ngu lachyum pru na re majaw gaw, wenyi Karai Kasang kaw asai n rawng ai Karai Kasang gaw, shinggyim hkumhkrang sa dagraw ra ai. Shinggyim hkumhkrang sa dagraw ngu shaloi, Maria hkritung kaw e, Yawsep hte mahtan gaw mahtan da sai, rai tim, n hkrum hkat shi ai. Shaloi, shayi hkawn sek rai nga ai Mari hkritung kaw she chyoi pra wenyi hte shang nna, shangai wa ai gaw, chyoi pra ai wenyi a nli tum hte shangai re majaw, tsa lam shadang 100 tup, Karai Kasang a chyoi pra san seng ai Karai Kasang re, dai Karai Kasang a kasha re, dai re majaw shi kaw gaw yubak hkringhtawng n dagraw ai. Rai timung i, yubak hkringhtawng n dagraw ai. Rai timung, shinggyim masha i, shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai rai majaw, incarnation ngu shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai majaw, shi kaw e asai rawng ai, hkum shan hkum sai rawng ai. Dai majaw gaw asai mung rawng sai, chyoi pra ai wenyi kaw na shangai majaw, yubak hkringhtawng mung n dagraw majaw, Yesu Hkristu gaw, yubak lu shinggyim masha mahkra gawng malai tai na, wudang ntsa hta si hkam ra ai. Si hkam ya na matu qualify byin mat wa ai. Dai na, dai kaw e nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gade ntsa kaw mara ya rai. Anhte na yubak mara mahkra hpe gade ntsa kaw mara, Yesu ntsa kaw mara. Dai Yesu ntsa kaw mara ai shaloi, anhte a yubak mara shaloi, na yubak mara, nye yubak mara, nang ngai chye mara ai i? Anhte hpung sara nkau myu grau za, na yubak Yesu ntsa kaw mara kau le, mara kau le, ngai hpung sara hpung up rai taw nga tim n chye mara ai le? Nanhte e chye mara, n chye mara taw, gara hku mara na? Karai Kasang shi nan mara ya ai da, gara hku mara rai. Lai wa sai, shaning 2000 ten hta, yaw, nang myit anhte kahti galai chyum laika hti kaw lai? Esaia laika daw kaba gade rai? Hti ngut sai yaw, 53 re, yawng matsing ma kun, dai kaw ka, ya anhte kanau kasha e woi hti sai, dai kaw e hpa baw tsun ai rai? Ndai Yuda masha ni, Hebre masha ni gaw, ndai hpe Yesu Hkristu gaw, Yesu a lam tsun da ai majaw, Yesu Hkristu gaw, ma, ndai Meshia nan rai taw ngu hpe hkrak sha madun ai, gara hku rai na, shangai wa na, gara hku rai na, nni nkri hkam na, si hkam na, mahkra hpe tsun da ai majaw, shanhte gaw Yesu hpe n kam hkap la le. Dai majaw, ndai hpe shanhte gaw prohibited chapter ngu na tsun da ai. Shanhte n hti shangun ai. Rabai ni sha hti na i, dai hpe n hti shangun na magap tawn da ai re. Dai hpe anhte hpaw madun dan nga. Dai majaw gaw, dai kaw na Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta si hkam nna, rai na she, shi ntsa kaw kadai mara ya ta, dai kaw tsun ai. Anhte sagu zawn yawng lam dam mat saga ai da. Rai timung, Kawa Karai Kasang gaw anhte mahkra yubak mara hpe rawm la nna, gara kaw mara da, Yesu ntsa kaw mara ai. Na yubak nye yubak hpe mara kau ya gaw, kadai rai, Kawa Karai Kasang, sumsing Karai Kasang, shi nan i mara kau ai. Lachyum gaw Adam Ewa galaw shut ai yubak gaw gara kaw wa rawng taw ta nga, sumsing lamu Karai Kasang a myit masin kaw wa rawng taw ai. Dai majaw shi myit masin kaw rawng taw nga ai i, yubak mahkra hpe she gade ntsa kaw mara kau ya, Yesu ntsa kaw mara kau ya majaw gaw, na yubak Yesu kaw lawm mat sai. Dai majaw Yesu wudang ntsa hta e nye yubak mung lawm mat sai, na yubak mung lawm mat sai. Yesu wudang ntsa kaw e si hkam ai a marang e, nang e hpa baw lu wa sata? Nang kaw e yubak n nga mat sai. Yesu ntsa kaw du mat sai. Dai majaw Yesu si hkam ai shaloi, sumsing Karai Kasang gaw yubak lu shinggyim masha mahkra si sai ngu nna mu kau ya sai, sawn mung sawn kau ya ai. Dai a marang e she, anhte shi hpe kamsham ai ni yawng hte yubak kaw na lawt lu u gaw, dan na shi hpe lup makoi kau ai. Si du bai dam nga kaw na bai hkrung rawt wa marang hta, asak ningnan hta hkrung rawt na, shi hpe kamsham ai ni, htani htana asak lu la ai. Dai hpang e Yesu Hkristu sumsing lamu de lung wa na, Kawa Karai Kasang lahkra maga kaw wa ning ngai nna, Chyoi pra Wenyi hpe dat dat ai majaw, dai ni anhte kamsham ni yawng hte kaw hpa baw du wa rai, Chyoi pra Wenyi du yu wa. Ndai lam mahkra gaw Karai Kasang shi galaw lam re. Dai majaw gaw, dai ni ndai lam hpe e, anhte nang ngai shakut nna galaw n re, Karai Kasang shi nan galaw re. Dai majaw gaw, shi galaw ai lam mahkra hpe Yesu Hkristu gaw lai wa sai shaning, ndai hku la, Yesu Hkristu galaw ai gaw lai wa sai shaning 2000 ten hta galaw ai. Dai hpe e, gade galaw shangun ta nga, Karai Kasang a mauhpa tsawra shawng myit hte, shi nan yubak lu shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai magam bungli, lai wa sai shaning 2000 ten hta, tsep kawp nan galaw ngut kau ya sahka, ngu nna chye na hkawn hkrang ai hte, myit hkrum lawm ai, identity i, identify galaw la, htat tu htat mya nga i, dai hku galaw, dai hku rai majaw, dai hpe chye na hkawn hkrang jang, Yesu Hkristu hta makam masham lu la ngu re. Dai makam masham a marang e, anhte gaw hkye hkrang la gaw du lu sai, htani htana asak lu la sai i, dan na she, kadai kadai rai timung, gumrawng na lam n nga ai da. Dai majaw nang shakut na lu n re, Karai Kasang a chyeju kumhpa san san re majaw, anhte yawng hte gaw maren sha rai na re ai da. Dai majaw gaw, ndai lam hte hpe myit chye na hkawn hkrang ai gaw, kata lam chye na hkawn hkrang ai lam re. Dai gaw, atwin tet te i, kata lam chye na hkawn hkrang sai, ga shadawn tsun na sumtsaw byin hkat ai lahkawng yan gaw, shinggan masha ni gaw ndai yan tsawra hkat ai ngu hpe n chye na gaw, kata lam shan lahkawng chye, dai re, Yesu a hkye hkrang la chyeju chye na hkawn hkrang ai gaw kata lam sakse. Rai timung, shan lahkawng hkungran dat sai nga jang she, aw, ndai yan madu jan re, madu wa rai masai, ngu i, yu, ndai lagyi yan mung dai hku le. Shawoi toi hkawm ai shaloi gaw, gara hku kun nga gai naw mau nei, ya n mau ra sai, n mau ra sai, e, dai gaw hkungran ai a sakse re, dai majaw gaw shinggan sakse, dai majaw dai ni anhte hkalup hkam ai ngu ai gaw shinggan sakse, lachyum gaw Yesu hte ngai rau si sai, nei, Yesu hte ngai lup makoi kau hkrum sai, Yesu hte ngai rau sha bai hkrung rawt sai. Dai majaw kasa Pawlu gaw, ngai gaw, wudang, ngai gaw, hpa baw da, si mat sai wa re da, wudang ntsa hta si mat sai. Rai timung, ngai naw hkrung nga ai da. Dai hkrung ai yang, ngai nan hkrung ai n re, kadai da. Hkristu gaw ngai hta hkrung nga ai. ငါသည် လက်ဝါးကပ်တိုင်၌ ခရစ်တော်နှင့်အတူ၊ hpa baw da, အသေခံပြီ။ သို့သော်လည်း ငါအသက်ရှင်သေး၏။ ထိုသို့ဆိုသော် ငါကိုယ်တိုင်မရှင်၊ ခရစ်တော်သည် ငါ၌ ရှင်တော်မူ၏။ E, dai majaw identify galaw na anhte Yesu a hkumhkrang hte identify galaw ai ngu gaw htat tu htat mya le i, galaw nna, dai hku myit la nna, anhte ndai hkalup hkam ai lam re. Dai majaw ndai lam hpe, guji guyang tsun ai gaw, Roma daw kaba 6 kaji 4 kaw na 13 lapran kaw hti yu shaloi hkrak sha ndai hku tsun ai, gara hku tsun sata nga shaloi, Hkristu gaw Kawa a hpung shingkang hte si mat ai ni kaw na hkrung sharawt la hkrum wu ai hte maren, anhte mung asak sumdan ningnan hta e rawt hkawm wa lu hkra, dai baptisma hkam ai hta e anhte si hkam nna, shi hte rau lup makoi ai hkrum saga ai. Ya Roma အခန်းကြီး 6 အငယ် 4 ကနေ 13 အထိ yaw. Rai jang, kaning rai nme law, anhte a si hkam ai gaw, shi a si hkam ai hte baw sha rai nga ai majaw, identify ngu, baw sha ngu tsun ai. Baw sha rai nga ai majaw, anhte nhpang sha tai nga ga ai, nhpang langai sha. Dai majaw, dai bai hkrung rawt ai hta e mung, anhte shi hte nhpang rum na ga ai. Yesu hkrung rawt jang, anhte mung hkrung rawt na, si mat ai wa gaw yubak hta na lawt pru nga ai majaw yaw, si mat ai ngu gaw yubak kaw na e si jang she lawt pru ai re. Dai majaw, yubak a mayam anhte naw n tai nga sana, ngu nna yubak hkum gaw shaza kau ai hkrum u ga she, anhte a gawng shingyan dingsa gaw shi hte rau wudang hta jen da hkrum ai hpe, anhte chye nga ga ai. Si mat ai ni kaw na hkrung sharawt la hkrum ai Hkristu gaw, galoi mung bai n si lu na hte, si hkrung si htan gaw galoi mung shi hpe n madu lu na nu ai. Yaw, dai majaw Yesu gaw hkrung sai, ya anhte gaw shinggyim masha naw rai taw nga majaw, si na naw ra n ai. Rai timung, Yesu gaw si ngu galoi n nga masai. Dai majaw shi hpe kamsham ni gaw, ngai gaw hpa baw da hkrung rawt ai wa re, ngai hpe kamsham ai wa gaw si timung hkrung na ra ai, ngu le, "I'm the resurrection," nga le i. Dai majaw i, "Those who believe in him, even though he die, you, he," mla, ba lu le, hpa baw rai ta nga, ndai hkrung rawt na hpe hkrak sha tsun nga, ndai gaw hkalup hkam la ai gaw, ndai lam hpe lachyum shapraw ai re, ngu. Tana kaning rai nme law, shi a si hkam ai gaw, yubak a majaw kalang sha mi si hkam ai rai nga ai, bai rawt hkrung ai chyawm gaw, Karai Kasang a man e ahkrung nga ai lam rai nga ai. Si sai, dai kaw na hkrung rawt wa kaw na chyawm gaw, htani htana rai sai ngu lachyum hpe madun dan nga ai. Dai hte maren, anhte, nanhte mung yubak hte si hka mat ai ni rai nga manit dai rai nna, anhte si ngu gaw hkalup hkam ai, Yesu si hkam shawng, yubak hte hka na matu i si hkam ai le, tana ya, Yesu Hkristu hta e Karai Kasang a man e ahkrung nga ai ni rai nga ga ai. Ndai lam hpe yu shaloi, ya dai ni tsun ai, Yesu Hkristu hte anhte rau sha si hkam sai, Yesu hte rau sha lup makoi kau hkrum sai, Yesu hte rau sha bai hkrung rawt wa sai ngu ai, maka kumla shapraw ai lam, kaja nan Yesu hpe ngai teng sha hkap la sai, Yesu Hkristu a hkumhkrang hte langai sha rai sai, ngu nna, association with Christ body, Yesu Hkristu a hkumhkrang hte identify anhte galaw sai ngu hpe, chye na hkawn hkrang let masha law law a man e sakse hkam ai lam gaw, hkungran poi galaw zawn i shinggan sakse hku rai na, anhte hkalup hkam ra re ngu hpe, anhte ndai hku chye na la hku re. Dai majaw, dai ni gaw hkalup hkam ai lam hte galu galang tsun ai re majaw gaw, lai wa senten hta e chye da chyalu tim bai malap chye, malap ai hpe bai shadum mung rai na, rai na n hkawn hkrang ai lam mung nga yang mung, hkawn hkrang mat ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi shi magam bungli galaw na re, mungga madat ai ni hte tatut hkam la ni yawng hte gaw, kamsham nna baptisma hkam la ra ai gaw, gade ahkyak nga ai ngu hpe chye na hkawn hkrang ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.